जोहड़ के ऊपर आंधा बाबा जी रह। सूरदास बाबा जी, दोनू आंख्यां तै निपट किमी नहीं दिखै। अर वो गाम में, देख कोई नाराज ना हो, एक नाई घणा तेज आया बाबा जी धोरै तड़के-तड़क, "बाबा जी, तेरा आज म्हारे जीमण का नोता सै।" अर थोड़ा सा उल्टा आया तो गाम का लंबरदार मिल गया। "लंबरदार साहब, तेरा आज का जीमण का नोता।" लंबरदार नै सोची, भाई, नाई किसनै जिमावै सै, पर नोता दे रह्या है, स्वीकार तो करणा पड़ेगा। थोड़ा सा उल्टा और आया, गाम में थाणा भी था, वो थाणेदार मिल गया। के, "थाणेदार साहब, आपका आज म्हारे घर तै जीमण का नोता सै।" तीनू माणसां नै नोता देकै नाई गाम चल्या गया। इब जब नाण सांझ नै भैंस्यां नै पाणी प्याण गई, बाबा जी नै के चक पड़ै। चेल्यां तै न्यू बोल्या, "रै टाह में रहियो, नाई के घर तै कोई भी आवै, बता दियो।" न्यू बोले, "बाबा जी, नाई के घर आळी आ रही सै।" अर उन्नै देख कै बाबा जी नै लेगे कनै, नाण नै राम-राम करी, "बाबा जी, राम-राम।" अक, "राम-राम बेटी। आहे, कित सै छोरा?" "बाबा जी, वो तो गाम गए।" "आहे, मांदा बाबा जी, आज ना चून मांग कै ल्याया अर ये चेले भी भूखे अर मैं भी भूखा।" न्यू बोली, "बाबा जी, आ जाइए, जिमाण आला काम तो मैं कर दियूंगी सांझ नै।" बाबा जी न्यू बोल्या, "बस भोजन-भजन ताईं मतलब है बेटी, बस जिमा दिए, और कोई बात नहीं।" थोड़ी ही उल्टी आई, लंबरदार फेट गया। लंबरदार बोल्या, "बहोड़िया, कहाँ है छोरा?" "ताऊ जी, गाम गए।" "आहे, गाम चल्या गया लंबरदार का जीमण का नोता देकै, हरामजादे की अकल मारी है।" न्यू बोली, "ताऊ जी, नाराज क्यूं हो? जिमाण आला काम तो मैं कर दियूंगी, सांझ नै आ जाइए।" न्यू बोल्या, "बस जीमण ताईं मतलब है।" थोड़ी उल्टी आई, वो थाणेदार मिल गया। "नमस्कार भाभी जी।" अक, "नमस्कार जी।" "कहाँ है भाई साहब?" बोल्या, "जी, वो तो गाम गए।" बोल्या, "एक आधा आदमी इस डिपार्टमेंट नै नोता देता है, नोता देकर फेर गाम चल्या जाता है।" बोल्या, "जब कोई धारा लाग गई ना, केस बण गया, अच्छी खबर लियूंगा।" नाण नै डरती नै हां भर ली, "ओ देवर, सांझ नै आ जाइए, जिमाण आला काम तो मैं कर दियूंगी, नाराज क्यों हो रह्या है?" सब तै पहलां बाबा जी नै सांकळ खुड़का दी नाण की। सांकळ खोल दी, बाबा जी बैठ गया। नाण न्यू बोली, "बाबा जी, खीर बणण लाग रही, दो-एक मिनट बैठो।" वा सांकळ बाजगी दुबारी बाहर तै। बाबा जी न्यू बोल्या, "ए बेटी, कौण सै?" "बाबा जी, गाम का लंबरदार दिखै, उनका जीमण का नोता था।" बाबा जी न्यू बोल्या, "ए बेटी, ए मन्नै तो लको, लंबरदार आगै मैं नहीं जीमूं, लंबरदार न्यू कहैगा, बाबा जी तो डूब्या फिरै, नाइयां घर जीमै।" "बाबा जी, लकोऊं कित?" नाण का एक छोटा सा कोठा, आगै थोड़ा सा चौक। वे किसे जमींदार के तै कड़बी की पूळी मांग कै ल्या राखी थी। बाबा जी तै न्यू बोली, "उरै आ ना बाबा।" चौक में खड़्या करकै अर कड़बी चौगरदे बांध दी, भरोटा बांध खड़्या कर दिया बाबा जी का। "लुक ज्या आड़ै।" सांकळ खोल दी, लंबरदार आ गया, खाट पै बैठग्या। खाट पै तो के बैठणा था, खाट में पांत ना थी, चूतड़ धरती में जाकै टिके। वा दुबारी फेर सांकळ बाजी अर उसनै सांकळ बंद करी। लंबरदार न्यू बोल्या, "ए बहोड़िया, कौण सै?" के, "जी, आपणे थाणे आला थाणेदार सै।" न्यू बोल्या, "ए बेटी, ए मन्नै तो लको, थाणेदार की अर मेरी तो पहलां केस पै बिगड़ रही है, मैं इसके आगै नहीं जीमूंगा।" बोल्या, "तन्नै लकोऊं कित?" वा दुबारी सांकळ बाजी अर लंबरदार डरता खाट के नीचै बड़ गया। लंबरदार का पेट मोटा, खाट में पांत ना थी, खाट ऊपर नै उठगी, नाण नै लुगड़ी गेर दी ऊपर। वो आते थाणेदार खाट पै बैठ्या, खाट पै तो के बैठणा था, लंबरदार के पेट पै बैठग्या। अर इतनी देर में नाण नै दूध कर राख्या खूब ताता लीला कर राख्या, कांसी के कचोळे में लुगड़ी तै पकड़ कै ल्याई। "ल्यो जी थाणेदार साहब, दूध पियो।" वो दूध धर्या ना कचोळा ताता, न्यू बोल्या, "रै बळगे।" उल्टा कर दिया, सारा दूध लुगड़ी मां तै लंबरदार के पेट पै। बोल्या, "रै जळगे।" वा खाट मारी बगा कै, वो बोल्या, "रै फूटगे।" बाबा जी नै न्यू सोची, भाई, घर में आग लागगी दिखै। अर वो चौक में भरोटा कूदै अर लंबरदार अर थाणेदार तो भाजगे। अर भरोटे मां तै आवाज आवै, "रै बचा लियो धर्म होगा, रै बचा लियो धर्म होगा।" वा आवाज सी सुण कै पांच-सात गाभरू बाळक आए पड़ोस मां तै, भाई, देखणा तो चाहिए नाण कै के त्योहार हो रह्या है। वो भरोटा पकड़्या, खोल्या भरोटा, सूरदास बाबा नै धोती में मूत राख्या, अगले पायां कान्नी तै लागी, किमी तो साली बुझाएगी। अर खोल कै न्यू बोले, "रै बाबा जी, तू आड़ै कित?" बोल्या, "रै आए तो मेरे तै भी बड़े-बड़े थे, पर या सासू की गोल गांठ तो," बोल्या, "आज म्हारै लागणी थी।"